Lavi jabil ta yu'al marzoe lok' xa lame oxib jabil ti svoloj sbaik stsoboj sbaik ti jchop jtz'ibajometik ta jk'optik Jal K'opetik sbie. Yech'ul li' ech' 15 marzoe laj tzobvanikuk laj takvanikuk ta ik'el xkaltik ta yu'un laj yak' iluk yabtelik laj lo'ilajikuk, te ik'ot xkaltik ti tzobbail ta snail ti Unidad de Escritores Mayas Zoques ta Jobele. Lok'em xa yoxibal jabil li tsobolunkutik li kolektivo li Jal K'opetike. Entonces laj lok'eskutik jpok libro Cuentos con cicatrices. Oy tik'il seis cuentos ti te kamtelkutik jvakva'alkutik li como alumnos y laj spas coordinar Mikel Ruiz. Entonces li li' xkaltik ne como aniversario laj nopkutik ta jkotolkutik ke ak'o xich' pasel presentar yamtel Cristina Patishtán. Cuentos laj spas li yamtele, igual laj spas ganar jun premio ta Tetseo 2023. Y también oy conversatorio tana xchi'uk Mikel Ruiz, xchi'uk Jaime Sacasma. Entonces ja' ta jlikel ta xjelab tana y ta jpaskutik cerrar xkaltik li evento tana ne ja' spresentación li yamtel Mikel Ruiz. Igual jun premio laj slok'es ta Nezahualcóyotl. Entonces ja' ta xkojtikinbetik li yamtel, ora sí sba to chich' pasbel presentar li yamtel li' ta Chiapas. Ach' to li libro El origen de la noche. Entonces ja' chich' ojtikinel ta jlikel tana. Naka to lakak' ta ilel jo' svunal cholbil lo'il ja' sbi Ch'ulelal. Naka bik'it cholbil lo'il te oy ta jun vun xkaltik. Ti va'i s'elan Ch'ulelal sbie ja' chak' ta a'yel ta cholbil lo'il k'u s'elan li ch'ulelal stak' xanab ta yan banomil, stak' xanab ta vayichil. Ma'uk no'ox ch'ulelal sbi k'u cha'al ta xka'itik ta jlumaltik xkaltike. K'alal chij-ochotik ta spasel cholbil lo'ile stak' xajelbe batel stuk'il, stak' xavak'be batel yan smelolal xkaltik. Ja' jech s'elan sbel ti vun Ch'ulelal xkaltik naka to lakak' ta a'yele. Ta jpaskutik li ta kolektivoe jujun sábado ta jtzob jbakutik li orita ta xak'bunkutik ta ch'om li lugar yu'un UNEMAZ. Pues o sea jujutik ti kamtel te xkaltike onis. K'uchal ti muyuk más lek ti k'ak'al xkaltik po ti tz'ibaje, pero te to chk'an chkamtej tal jun libro xkaltik. Li chi'amtejkutik li'i pues ta jtz'ibakutik narrativas. Jujun tal oy jproyektokutik, jech chak k'u cha'al vo'on xkaltike ta xkamtelan jun jnovela. Entonces ja' to te ta xkamtelan bal, sk'an to xtzutz ku'un y también ta jk'elkutik yan amtelaletik ta como lecturas de manera colectiva. Yech'al ka'ibetik xa smelol jchi'iltik xae li ech' 15 marzo yu'un ti jchi'iltaktike. Xnichimaj ti yo'onike yu'un laj yal ti yak' iluk ti yabtelike, laj lo'ilajikuk, laj yal k'usi ti yatel ti yo'onik ta sk'elik ta sa'ik li ta yabtelike. Xchi'uk oxtok tey ay k'evujinuk ti Miguel Carcoma sbie. Vo'one ja' jbi Andrés ta Chikinib. Yu'un ja' noj yech kechel makal chkom sk'oplal li jlo'iltike.